Ãne hã, ãne tô. Ãne tãma. Tãma. Romhu. Tãma. Romhu. Ma sipi. Ãne tãma. Oi, pra bom, não. Ãne tãma. Oi. Tãma, pronto. Ãne tãma. Ãne, romhu. Tãma romhu. Ãne. Sapi'rã. Tãma, tãma. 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 Ãma. Tãma. Ãne sô ãna te ma sai'rata. Ãne sô. Sim. Tame. Tame. Awe, awe, te sigo zureta. Tãma. Vira! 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 Tãma. Tãma. Tãma te masira ri. Tô, pera, vou dar uma Tãma. Marĩ aiba ré na. Doi waktu berapa ini? Besar ini. Atu moto. Atu moto. Romhu, tãma. Tãma, tãma. Romhu, tãma. Tãma. Niwa õ te. Tãma. Tãma. Tô, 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 tô. Testando. Suor. Testando suor. Wa hã wa dara, ta, wa tana. Ata, adu na hisro ma da, wa mo ni ma ta da di baba di. Ate ni ate tu ti to abdo di wa. Ate a du resmi me wa, wa ka tu wa no ni ha ta ta na pa. Ni ta ta na pa. Anam tiro pipa pani. Wa höiba ni ãma, höiba ni ma nõ timreme hã ãma ni te. Te ãna simreme tô me ni wa te. Dai, wa te somo. Dawara uptabi. Te duré na rowẽ, na ti'a tô wẽ uptabi na rowẽ. E asipi waihu'u aba matriku ne wa uto mi arare. E wa mu pra hui ra wa wa. Sipi waihu'u ta pa ya triku to tre na. Mercado na wa te azawi to pa ra mu to da ho mu ni wa. E wa se na ma ti na wa se na. E wa mu na le ma ye je pro e ma mi. Ma, ma, ma. Ma wi ti ko ra. Pare, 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 pare. Tá, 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 né? Are you ready? Are you ready? Pare, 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 pare. Tá, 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 né? Tá, né, tiruru, tá, tá, né, tiruru, tá. Amo sa huwap sa otomo sa tei.